Bol oei mơ̆ng tơdrong tơdă Amăn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Bol hăm băt ưh, đei kơ dôm tơdrong trŏ kơ ưh kơ gơh wă tơklah băl. Minh tơ'bla 'long kăl tŭk đơ̆ng tơnơm lei 'bônh kơ jô kro. Ngar 'brê iŏk weh đơ̆ng tơnuh ŭnh lei 'bônh kơ ngach. Păng kon bơngai dah tơklah đơ̆ng tơm tơdrong arih sư lei kư̆m rai gleh lap jô hŏnh đơ̆ng lăm bơhngol. Noh jơ̆ tơdrong tơm 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu đei truh wă dŏng pơklaih lu bơ̆n, pơklaih tơdrong pơgơ̆p đei pơchah răm wă kơ lu bơ̆n gơh oei lăm Sư păng minh jơhngơ̆m tôm mah hăm 'Bok Kei-Dei 'Bă. Năr 'nâu, năr 24 khei 2, sơnăm 2026, tơdrong tơdă Amăn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Bob Segrest, kơ̆l 'bai Oei lăm tơm tơdrong arih. Na iĕm athei oei kơjăp lăm inh khŏm khŏm, mă inh kư̆m oei lăm iĕm mơ̆n. Yôhan chăl 15 trong 4. Tơdrong jĭ ung thư hơkar gơh bơtho kơ lu bơ̆n lơ tơdrong gah Kră Yang Yêsu. Bre mơsơ̆ 'nâu, inh păng akăn hơoei ngôi tơ 'nguaih kơdeng gah rŏng kơ hnam. Đei lăng dôm kơ pơkao 'brê tơter dur oei tơlang. Na lăng 'bôh dôm kơ sem rĕch oei tơgar tơmam sa lăm pơnhan. Dôm tơdrong đei hơđơ̆ng tơpă. Na blư thar inh 'bôh pơkoih 'bơ̆t meng gah 'ngiĕo. Inh tơchĕng rŏ lăp jơ̆ kon kơtu kăp đĕch, mơ̆ng kơ sư loh jơ̆ đang. Mă lei mơn đei noh ling lang ưh kơ đei hiong. Kơplah mơ̆t tơ lăm hnam lăng kơmĭl, inh kơdrăt 'bôh minh pôm pơ'ngeh iĕ gôh 'brê. Pơ'ngeh mrŏng, lăng lei lăi thoi minh bol kông ŭnh iĕ ioch, 'brê 'brê thoi 'bĕng kẹo cao su. Inh pơlong hmĕt, pơlong chă tôm trong inh băt, mă lei ưh kơ đei yua. Tuch luch, inh kư̆m băt jơ̆ kơdih ưh kơ gơh ôn. Mă liơ kư̆m kăl kơ ăn kơ akăn lăng. Inh juăt kơ đei tơdrong juăt arih jơ̆, ưh kơ bơngơ̆t lei tôm tơdrong gô hlôi kơdih. Na akăn inh lei ling lang tơchĕng, kăl kơ tơ'bơ̆p lei tơdrong 'noh gô hlôi. Păng inh đei pơdrơ̆ng khan. Inh tơpă băt bơnê kơ Kră Yang, yua kơ Sư dan akăn hơdai inh. Thoi minh linh jang, ling lang pơrơ̆ng tơgŭm inh lăm kơpal teh 'nâu. Inh ưh kơ pơ̆n tơchĕng kơdih gô thoi yơ dah ưh kơ đei akăn inh. Dôm năr đơ̆ng rŏng, inh năm tơ'bơ̆p 'bok pơgang jang gah akar. Kơplah roi đêl dôm tơdrong, inh 'bôh hơdăl muh măt kơnhăm đơ̆ng sư, păng tơdrong 'noh pơm kơ inh đei hiơ̆k bơngơ̆t. Sư hrĕnh tĕnh proh hơmet jơ wă raih, na inh 'noh nhen thoi huŏng lăm anih wing măt. Kơ̆l 'ngok rơhông, adrol ki inh đei hŏk khan dôm kơplah hli tơtăm thoi noh, 'lơ̆ng hloh jơ̆ athei ba tôm tơdrong năm hăm Kră Yang. Yua kơ thoi noh, inh đei pơma nơ̆r 'Bok Kei-Dei juăt lăm Philip chăl 4 trong 6 păng trong 7. Iĕm 'nĕ kơ hli, ưh kơ hli kơ minh tơdrong kiơ ôh. Mă lei, iĕm athei krao khan apinh 'Bok Kei-Dei wei lăng păng tơgŭm iĕm lăm tôm tơdrong, păng athei băt bơnê kơ Sư ling lang. Thoi noh, na 'Bok Kei-Dei ăn kơ iĕm hiôk huay kơ tơchĕng lơ tơdrong, păng huay kơ tơchĕng kơ tơdrong hli, yua kơ iĕm lui gơnang bơih kơ Yêsu Krist. Inh krao 'noh jơ̆ anăn pơgang Kră Yang ăn kơ tơdrong hiơ̆k hli đơ̆ng kơdih. Puăn nơ̆r pơma gah tơdrong krao khan lăm trong chăl nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'nâu đei kiơ̆ inh lăm lơ sơnăm. Đơ̆ng 'noh, inh ling lang đei tơ'blŏk gah tơdrong tơm kăl tơpă đơ̆ng tơdrong krao khan. Lu bơ̆n năm hăm 'Bă lăm jơhngơ̆m kơkuh, iĕm dim, na roi pơyơ̆r dôm kơ tơdrong kơdih kăl hăm jơhngơ̆m băt bơnê. Thoi nơ̆r Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei chih lăm Hêbrơ chăl 11 trong 6: Bơngai bu ưh kơ đei đon lui, bơngai noh 'Bok Kei-Dei ưh kơ lăp đon ôh. Bơngai bu wă năm tơ 'Bok Kei-Dei, sư athei lui kơ đei 'Bok Kei-Dei tơpă, na 'Bok Kei-Dei lăp đon, păng athei lui kơ Sư wă tơgŭm dôm lu bơngai mă krao chă Sư. Kơplah 'noh, kơplah tơchĕng pơwao Philip chăl 4 trong 6 păng trong 7, inh thar 'bôh băt khan dôm kơ nơ̆r krao khan 'noh lăp jơ̆ minh pah đơ̆ng đĭ kơ rup đĭ đăng. Tơdrong pơklaih mă inh lui gơnang truh đơ̆ng trŏ tơdrong 'mêm mơnat Sư 'măn ăn kơ inh. Tơdrong hiôk hian đơ̆ng 'Bok Kei-Dei gom klơ̆p đĭ tôm kon bơngai inh. Đĭ đon tơchĕng, jơhngơ̆m păng bơhngol. Inh rai pơhơi jơhngơ̆m păng mơmơnh: 'Bă ơi, 'Bă băt tơdrong kiơ jơ̆ 'lơ̆ng hloh. Kon apinh sơng iŏk tơdrong pơklaih hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Hlĭch tơpă, đơ̆ng jơ phŭt 'noh, tôm tơdrong ưh pă đei hli tơrơ bơih. Inh 'brĕng băt tôm tơdrong lăm đĭ jơ raih mă ưh kơ gơh pơpơ̆. Tơdrong lăng 'bôh đei anih roi bơbŭl. Mă lei inh oei gơh băt dôm tơdrong kiơ oei truh. Bơnê kơ Kră Yang, đơ̆ng rŏng kơ 'noh 'bok pơgang pơma hăm inh khan sư đei iŏk đĭ gah ung thư bơih, păng tơdrong jĭ inh đei klaih đĭ. Lăng đêl, 'nâu jơ̆ minh lăm tơdrong hlôi mơn đei gĭt kăl hloh chăl arih inh. Đơ̆ng tơdrong hlôi mơn đei 'nâu, inh 'bôh băt lơ tơdrong pŭn hiôk gĭt jrŭ. Tơdrong hiôk chơt tơpă truh kơplah lu bơ̆n gơh tôm mah lăm akâu jăn, bơhngol, păng đon tơchĕng, păng 'bôh băt khan đĭ đăng dôm tơdrong kiơ kơdih kăl lăp jơ̆ 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu đĕch. Lu bơ̆n jing minh thoi Sư jơ̆ minh. Nơ̆r krao khan đơ̆ng Kră Yang Yêsu 'măn ăn kơ lu bơ̆n jing đei arih tơpă. Lăm tơpang ti Sư, lu bơ̆n chă 'bôh tôm tơdrong bơ̆n kăl. Sư ăn kơ lu bơ̆n tơdrong hiôk hian đei thoi kơ rup đơ̆ng chăl arih ling lang. Inh mơn đei glung đak rơngơp đơ̆ng tơdrong arih pơm rơngơp bơhngol hrĕng kro. Păng tơdrong lăng 'bôh đơ̆ng inh kư̆m đei pơchrang hơdah dơ̆ng. Inh hlôh gĭt jrŭ hloh nơ̆r Kră Yang khan lăm Yôhan chăl 14 trong 6: Inh bơih trong iĕm năm tŏk tơ 'Bă inh. Hăm inh bơih tơhlôh ăn kơ iĕm tôm tơdrong Sư, păng inh gơh ăn kơ kon bơngai arih. Pŭn hiôk tơpă, kơplah ăn Yang Bơhngol 'Lơ̆ng chông anhăk, pơm kơ lu bơ̆n hơdai lăm kơdih jơhngơ̆m đơ̆ng 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu, păng bơtho lu bơ̆n khan Sư jơ̆ đĭ đăng, păng Sư jơ̆ tôm tơdrong lu bơ̆n kăl hloh. Đơ̆ng rŏng kơ hlôi tơ'bơ̆p noh, Kră Yang dan lăm jơhngơ̆m inh minh 'bai pơđơ̆k iĕ hăm kơ̆l 'bai: Pơgơ̆p hơdai lăm Yang Yêsu. Pơgơ̆p hơdai lăm Yang Yêsu. Đĭ kon pơlei, đĭ tôm tơmam jing minh akâu jăn, Yang Bơhngol 'Lơ̆ng pơgơ̆p pơ'lơ̆ng. Pơgơ̆p jing minh akâu hơdai gah tơdrong 'mêm. Pơgơ̆p hơdai lăm Yang Yêsu, minh jơhngơ̆m kiơ̆ kơ Ƀă wă rim năr. Pơjing dêh char tŏk bŏk chăl 'nâu, rim năr pơyơ̆r Kră Yang pŭn hiôk ưh tơplih. Pơgơ̆p hơdai lăm Yang Yêsu, hnam dơnŏ tơpă, ƀĕnh blai tơdrong 'mêm, mă kơplah tôm mah ơh sơngon, tơdrong pơlong lăng, jơhngơ̆m kơjăp đunh. Pơgơ̆p hơdai lăm Yang Yêsu, hiôk hian tơnŏ lăm chăl arih pơmat tat, băt khan Sư 'mêm mơnat tôm, Sư jơ̆ đĭ đăng, jơ̆ trong kon năm. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Ƀă 'mêm mơnat, apinh tơgŭm kon gơh minh jơhngơ̆m hăm Ƀă tôm mah, păng oei lăm Ih ling lang. Apinh pơih jơhngơ̆m, pơih bơhngol păng đon tơchĕng kon, wă kơ kon băt minh jơhngơ̆m hơdai 'nhŏng mŏ oh kơdih adrol kơ tơdrong oei hơdai păng tơdrong bơtho đơ̆ng Ih. Apinh 'măn ăn kơ kon tơdrong mơsêh mơyang đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng, ăn kơ Ƀă chông anhăk kon păng ƀơ̆ hơmet kon jing lei lăi kon Ih rai hloh. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, nơ̆r Kră Yang pơma khan, bơngai gah Kră Yang gô thoi 'long pơtăm jê̆ glung đak, đei pơkao plei kiơ̆ kơ khei năr, hla oei dreng ưh kơ đei jô̆ kro. Minh chăl arih oei hơdai lăm Tơ'ngla tơm tơdrong arih gô ling lang đei arih 'nao păng đei yua. Lăm năr 'nâu, tŏk bŏk rơbâu tơdrong rơih iŏk, lu bơ̆n đei rơih oei hơdai lăm Kră Yang. Tơm tơdrong arih kơ rim 'nu, lu bơ̆n ưh arih kiơ̆ hăm 'nao plơ̆ng, arih kiơ̆ hăm tơdrong đei yua, hăm trŏ jơ̆ tơdrong mă arim jơhngơ̆m lu bơ̆n hơpơi wă ưh. Wă khan akâu jăn kon bơngai đei hơgăt, lei tơm tơdrong arih anih Kră Yang jơ̆ ưh kơ đei hơgăt, kơplah lu bơ̆n pơgơ̆p kơjăp chăl arih bơ̆n hăm tơdrong oei hơdai đơ̆ng Sư. Tơdrong minh jơhngơ̆m đon noh pơtơm hloi ƀơ̆t anih jơ 'nâu. Kơplah lu bơ̆n rơih oei hơdai lăm Ƀok dŏng pơklaih Yang Yêsu, tơdrong hiôk hian đơ̆ng Sư ruh rơngơp bơhngol hrĕng kro đơ̆ng lu bơ̆n. Lu bơ̆n gô ưh pă đei kiơ wă hli tơrơ dah hiơ̆k tơtăm. Na lăp kăl kơ hơđơ̆ng tơpă, thĕng hrĕh, chô̆ bơ̆n anih Sư, păng ăn kơ tơdrong arih đơ̆ng Sư ro ƀĕnh blai kơ chăl arih rim 'nu bơ̆n. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.